हूँ स्कूल जातो थो जद की एक बार की बात है, पर म्हारे आज तक समझ नी पड़ी कि जो वे शुभचिंतक सज्जन म्हारे मिल्या था न, जिनने म्हारे राय दी थी, उनने राय सही दी थी कि गलत दी थी म्हारे। मामलो यो हुयो कि म्हारे स्कूल में 15 मिनट की देर थी, अन हूँ जैसे ज साइकिल लीन चल्यो, अन थोड़ो आगे गयो न, देखूँ तो उका में हवा है नी। वो पहियो उको लहराए, न्यू, न्यू, न्यू लहराए। तो हूँ उतर्यो न कि हे भगवान, इका हवा के भी अभी निकलनो थो, स्कूल जाने को टेम हुई गयो। हूँ असो माथो खुंजाली रह्यो थो, ने हमारे एक सज्जन शुभचिंतक मिली गया। अरे, कई हुई गयो? तो मने क्यो, हवा निकली गई यार, कोई तमारा न्या पंप है कई, पंप दी दो। जबकि म्हारे मालम थी कि उनका न्या पंप है। अरे, पंप तो कजा कां धर्यो होगो, न कई मालम पाए कि नी पाए। तू तो, थारा इतरा सा वजन में कई फरक पड़े, बठी जा तू तो ने चली जा, कई फरक नी पड़े, कई नी बिगड़े उको। तो आगे जई न फिर हवा भर लीजे, तो स्कूल भी सदी जाएगो थारो न। तो उनने वाँ से म्हारे टाल दियो दादा, अब टाल दियो। हूँ आगे गयो, कम से कम दूसरी, तीसरी गली में वाँ म्हारे पंचर की दुकान दिखी, ने वाँ मने साइकिल पटकी दी न, मने की, "तम इको पंचर जोड़ दीजो।" ने हूँ स्कूल में भागी गयो, ने स्कूल से छुट्टी हुई अन आयो हूँ। अन मने देख्यो कि अपनी गाड़ी, साइकिल तो खुली धरी, उको टायर अन उको ट्यूब कन्यो ने सीट पर बड़बट्टा दी न बठो दा। तो मने क्यो, "कई हुयो दा, पंचर नी जोड़्यो?" अरे के, "तमारे इका में खील थी अन उनी खील ने ना पूरा ट्यूब के इतरा इतरा का फाड़ लाख्यो यार, ने कि वाल डंडी भी हिटी गई। तमारे इका में हवा नी थी तो बठीन नी आणो थो यार।" ए, तो मने क्यो, "यार दा, अब हूँ तो, यो गलती तो हुई गई यार।" मने की, म्हारे एक दा ने न्यू की दी कि भैया, थारा इतरा वजन से कई फरक नी पड़े। तो दादा, अब तो उनने क्यो, "भैया, ट्यूब तो 80 रुपया को आएगो यार, ने तम की दो तो लाख दूँ।" तो मने क्यो, "अब 80 रुपया काम बासा दादा।" मने क्यो, "यार, साइकिल यहाँ धर लो तम, हूँ काल पैसा लाऊँगा, अने फिर तम ट्यूब लाखी दीजो, इतरी कृपा कर दो तम।" तो उना दा ने क्यो, "ठीक है, काल ले जो।" अब दादा घरे इन बाबूजी के की, मने की, बाई के की, पहला बाबूजी के तो कई, "क्यों रे, लेट हुई गयो?" अब वाँ से पगे पग आयो, सटक सू, सटक सू करतो हुयो, तो घरे भी लेट हुई गयो न, घरे लेट हुई गयो, तो खेते भी नी जवानो न। माता जी ऊंचा एड़ी करी करी और रस्तो देखे, कदे यो छोरो आए न, कदे गाय भैंसरू निराव ले जाए, तो सगलो ताको बिगड़ी गयो दादा। ने मने क्यो मम्मी के कि असो हुयो, साइकिल को ट्यूब फटी गयो, ने तू वहाँ पप्पा कन से पैसा देवे दिए, तो हूँ सवेरे ट्यूब बठाड़ लूँगा। तो माता जी ने क्यो कि पैसा कहाँ से देवे दूँ, अभी 25 तारीख चली रही, 2 तारीख का तनख्वाह मिलेगी, जद देगा वे पैसा। तो 8 दिन तक रोज 11 नंबर बस से सटक सू, सटक सू करी ने स्कूल गयो ने, उनी पंचर की दुकान आड़ी देख्यो भी नी मने, ने 8 दिन बाद गयो ने उको ट्यूब बठायो। तो उना दा के, कुल मिलन मामलो यो है कि अगर पंप नी देनो थो, तो नी देता, भाई गलत राय तो नी देनी थी। हूँ जिनके अपना शुभचिंतक समझी रह्यो थो, उनने म्हारे 8 दिन तक उनकी एक होशियारी का चक्कर में स्कूल पग पग भेज्यो, असो हुयो दादा। तो थोड़ो अपना दिमाग से भी काम ले लेनो चाहिए अपना, हर बखत दूसरा की नी माननी यार। वे उनको पंप नी देना या उनकी जरा सी सुधारने का चक्कर में अपनी कितरी बिगाड़ दे, भगवान ही मालिक है हो। या सही की रियो हूँ, आप बीती थी, कमेंट करीने बताओ जो कि म्हारी कई ज्यादा गलती थी कई। जय राम जी की।